Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Уголовн күцәгч системин 30 җилин болн кинологическ церглтин 115 җилин өөнд нерәдгдсн байрин хург Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән УФСИН-а актов залд давв. Кинологическ церглтин көдләчнр уголовн күцәгч системд чидлән әрвллго церглҗ, УФСИН-а учрежденьст зөв эвдлһнә бәәдл сөрлһнд ик тәвцән орулҗана. Ведомствин ачлврмудар, өөнин медальмудар, ханлтын бичгүдәр уголовн күцәгч системин көдләчнр болн ветеранмуд темдглгдв. Һазадын ордудыг соньмсулхд Хальмг Таңһч сән болмҗта регион болҗана. Яһҗ һазадын ордудас хулд кех улс олҗ авхиг, һазадын ордудт хулдын систем тогтах, энүнә болн олн талдан чигн төрмүдәр «Мини бизнес» цутхлңд «Деларей» консалтингов фирмин директор Юрий Шурыгин сурһулин керг-үүлдврт келҗ өгв. Мана регионд һазадын ордудт хулдх тоот бәәнә гиҗ керг-үүлдврин һардач тоолҗана. Энүг күцәхин төлә эврә үүлдвртән талдан компаньсин дамшлт авч, эдл-уушин чинр өөдлүлх кергтә. Хальмг Таңһч Баһчудын өдр темдглв. Хотл балһсна һол талвң деер «Мана цаг» нерәдлһтә фестиваль давв. Энүнд мана региона кесг зун баһчуд орлцв. Кесг сәәхн үүдәлт байрин концертин кеерүл болв. Фестивалин һол гиич баһ наста билгтә хасг дууч Кенжебек Нурдолдай болв. Дууч эврә олнд таасгддг дуд дуулв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Зуна чилҗәх түрүн сарин бембә өдр олн баһ наста улст иньгллтин, негдлтин кесг сәәхн байр болв. Баһ наста, зөрмг, оньдин түрүнд нөкд болхар ирдг баһчуд уга эндр нег чигн керг-үүлдвр давхш гиҗ Хальмг Таңһчин баһчудын кергәр үүлддг агентствин бүрдәһәчнр тоолҗана. Ик өргн фестиваль Хальмг Таңһчин Толһачин дөңгәр болн Әрәсән Федерацин субъектмүдт баһчудын зура комплексн кевәр делгрүллһнә «Регион для молодых» халхар давулгдна гиҗ Хальмг Таңһчин баһчудын кергәр үүлддг агентствин һардач Камиль Маркеев келҗ, Бату Хасиковд ханлт өргв. Хальмгин баһчуд эн цага мана бәәдл болн иргч болҗана. Энүг кесг таңһчин болн федеральн марһаст орлцҗ, сәәхн диилвр бәрдг көвүд күүкд медүлҗәнә. Керг-үүлдврин йовудт «Бидн хамдан» региона штабин һардач, шунмһа орлцач, волонтер Татьяна Шахныковад бәрүлсн федеральн агентствин ханлт болҗана. Фестивалин зура тогтасн кемд энүнд ямаран чигн наста улс орлцҗ болхиг тоод авсмн. Бичкдүдин төлә аниматормудта болн аквагримин мастермудта талвңгуд бүрдәгдв. Эврә көдлмшән олн зүсн марһас, наадд, флешмоб төрмүдәр талвңгуд көдлв. Дәкәд болхла региона баһ наста арһлачнр эврә брендан үзүлҗ, хулдх арһ авцхав. Дәкәд нег сән иргчтә халх гиҗ 2022-гч җил бүрдәсн «Нүүрләчнрин җисәг» зааҗ болҗана. Эндр өдр эднә тоод мана регионд 6000 шаху улс йовна. Хальмг Таңһчин артистнрин, бииһин коллективсин сәәхн үүдәлт цуг ирсн улст урмта седкл үүдәҗ, байр күргв. Билгтә хасг дуучин дуулсн дуд фестивалин орлцачнрт болн гиичнрт йир таасгдв. Дуучин үүдәлт кесгтән мартгдшго йовдл болҗ үлдх. Будь моим нарядом, знай, всегда я рядом, покой наш берегу. Чимдә Наталья, Аҗин Светлана, Кажнбан Анатолий, «Таңһчин өдр». Өрк-бүлин җилин сайтд «Җилин өрк-бүл» цугәрәсән марһана федеральн девсңгин орлцҗах өрк-бүлин сән гисн роликт дууһан онлайн кевәр өгч болҗана. Эн керг така сарин 31-лә төгсхмн. Цуһараһаснь ик ду хурасн видеоролик «Народная симпатия» онлайн марһана дииләч болхмн. Мана таңһчас марһана федеральн девсңгд Сангаджиевихнә өрк-бүл орлцҗана гиҗ тодлх кергтә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.